Masih maraknya anak jalanan hingga manusia silver nang beraktivitas di perempatan lampu habang dinilai sangat mengganggu estetika Kota Banjarmasin. Lantaran aktivitas anak jalanan hingga manusia silver seakan terlalu bebas mengemis di tempat umum, sementara pemerintah kota memiliki peraturan untuk menanganinya. Masih maraknya anak jalanan hingga manusia silver nang beraktivitas di perempatan lampu habang dinilai sangat mengganggu estetika Kota Banjarmasin. Lantaran aktivitas anak jalanan hingga manusia silver seakan terlalu bebas mengemis di tempat umum, sementara pemerintah kota memiliki peraturan untuk menanganinya. Sehingga Satpol PP Banjarmasin harus serius menegakkan Perda Nomor 12 Tahun 2014 tentang penanganan gelandangan wan pengemis serta tunasusila Banjarmasin, serta Perda Nomor 6 Tahun 2017 tentang perlindungan anak terlantar Banjarmasin. Namun, pemerintah kota kada hanya menertibkan, tapi mereka harus diberikan pembinaan. Demikian dipadahkan Wakil Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Matari lawan Prima TV jelang tengah hari Kamis 13 Juni 2024. Ketua Fraksi PKS DPRD Banjarmasin ini pun menyatakan, pemerintah kota agar lebih serius melakukan pembinaan anak jalanan wan manusia silver ini agar mereka bisa menciptakan lapangan kerja. Yang pertama adalah penyebabnya lapangan kerja susah. Kemudian mencari nafkah saat ini, di saat-saat ini ya, itu tidak mudah. Sehingga harapannya ketika kita mau menegakkan peraturan itu, maka harus bujur-bujur, ya kan, ditegakkan dengan cara yang baik gitu kan, diperingati mereka kan. Nah, diberi edukasi mereka, ya kan. Memang kayak anak jalanan sudah diatur, ada perdanya ya. Lebih-lebih kemudian di perempatan jalan itu sangat-sangat mengganggu. Nah, harapan kita ya kan, harus ada arahan dari pemerintah berkaitan dengan hal itu gitu. Jangan kemudian, jangan kaku aturan itu dijalankan. Wah, ini tidak boleh. Mau diuber mereka gitu. Tidak. Mereka itu diberikan sebuah edukasi sehingga mereka itu sadar bahwa, oh, ini tidak, ini kalau di sini saya melakukan, mencari apa namanya, keuntungan, di sini aja jangan gitu kan. Oh, kalau di sini ini ada hal yang kemudian harus kita pertimbangkan, mengganggu jalan, estetika kota juga harus kita pertimbangkan. Ya, mereka harus, tapi mereka ini harus kita bina. Matari meminta penegakan perda dilakukan dengan lebih harmonis, mengedepankan keberlanjutan agar mereka bisa mandiri, karena masalah sosial harus ditangani secara kemanusiaan, kada serta-merta dengan usiran atau ditangkap hingga kejar-kejaran.